Ki dkhot ka Non-Gazette Employees Association, NGEA, hapoh ka jingïalam jong President u Brithen M Sangma, ki la pynpaw ïa ka jingbitar halor ka jingshah set tulop la 30 bnai kynthih, kaba la pynsohsat ïa ki nongtrei ka Garo Hills Autonomous District Council, GHADC. Haba kren bad u President kane ka seng, u la pynpaw ïa ka jingbitar halor kane ka jingleh bymsuitñiew jong ki bor bahalor, bad u la ong ruh ba kim pat ïoh ïa ka tulop jong ki la 30 bnai kynthih, kaba la pynkhia jingmut jingpyrkhat ïa ki. Ha ka jingkordit kine ki nongtrei ki la ai por haduh u Nailur 15 tarik ban pyllait noh ïa baroh ka tulop ba sah. Tang ba ka long kaba sngewsih ba haduh mynta ruh ym pat don ba ïoh ïa kata ka tulop, wat lada katei ka sngi rai kut ka la ïaid lait. Kumta ka seng NGEA ka la rai ba lada ki bor ka GHADC kim shim khia ban pyndep ïa kine ki jingeh, kin shim pat da kawei ka sienjam kaban sdang naduh ka 18 tarik u Nailur ter ter. Somoiko ra·taienga. Chong·motan chinga District Council-o kamko ka·e kam ka·giparang ong·a. Aro District Council-o baditana kingking chinga neng·nikanirangko chagrongengachim. Uko ia somoiba chingni pilak jongada, chingni ma·gipa pagipa, A·chik a·song songdonggipa pilakna u·iattaina gita namnikenga. Mikkangchi chinga maiko dake janggi tanggen, aro maiko dake, maiko mai ja·kurangko ga·gen, uarangko chinga ia somoiba agantaina gita namnikenga. Anga saksa District Council-o kamko ka·enggiparangoni, chinga association ge·sa donga, jean NGEA, Non-Gazetted Employee Association ine agana. Uni ching anga president ong·a. Angni bimung Brithen M Sangma. Ia angni samba asongenggipa uan NGEA-ni secretary ong·a. General secretary ong·a. Uni bimung Jil G Momin ong·a. Dingtangmancha ia somoiba apsan asongemingna chinga chingni neng·nikanirangko public-rangna u·iatna gita chanchienga. Dingtangmancha chinga batanggimin somoio jekon anga August-ni 29 tariko sakantina u·iatachim. Uno pangchake da·aloba apsan u·iatna gita chinga namnikenga. Chinga August 29-o jekon chingni neng·nikanirangko public-na u·iatachim. Aro neng·nikaniko chakna amjaemna chinga mikkangchi maiko ja·ku ga·gen uarangko bang·a u·iatachim. Uni gisepo chinga chingni CEM ba EM-rang, uamangna chinga u·iataniko dakaha. Sal 15-na kingking chinga chingna man·gnirangko, agananirangko chinga ka·donganirangko chinga senge dongachim. Indiba agangimin gita sal 15 da·alo bataha, tik tak da·alo ong·eha. Uni gimin da·alona kingkingba chingni dilgiparang, bil man·giparang, mamungkoba chingna aganani ku·rachakani dongja. Maina chingni man·gijani, man·gija chingni pending salary da·alo ja 31-rani ong·angeha. Bilsi 2 ja 7-ni gapangna am·engaha. Uni gimin chinga salsa batbat chingni neng·nikanirang nokdango, songsalo, uandake dingtang dingtang nanganirango chinga namen neng·nikaniko salsana, salsani ja·man salsa batroroaniko chinga man·enga. Uni gimin chingni pilak bi·sa desarangko poraiatanirangkoba namen neng·nikmanchaa. Maina uamangna namgipa janggi tanganiko on·na man·ja, cha·anirangko on·na man·ja, aro mongsongbate uamangna nanggipa fees-rangko, school fees-rangko, admission-rangko chinga ka·na gita man·ja. Chingni man·gnigipa dormarangko man·pagenchim ong·ode, chinga haida adita adjust ka·emna chingni nokdangko maintain ka·na gita choligenchim ba man·pagenchim. Indiba da·alona kingkingba chingni dilgiparang chingni man·gnina mamung simsakaniko dakja. 15-na skang chingna namgipa assurance-rangko, ku·rachakanirangko on·genchim ong·ode, chinga chingni plan-ko, chingni dakna ku·rachakanirangko chinga uarangko ra·galemingna, chinga nama miksonganiko dakna gita chanchiachim, aro ku·monge kamrangko ka·angkuna chanchiengachim. Indiba da·alona kingkingba chingna mamung assurance-ko ka·donganiko chingni man·gnini gimin chingni dilgiparang mamungkoba agana dongja. Beben chingko ia 15-ni, sal 15-ni andaro chingko changgnina kingking okama, indiba chingko mol·nasa okamaia. Chakchikbo ine mol·nasa okamaia. Uni gimin chinga chakchikade baditana kingking chinga chakchikna amgen, chinga an·tangtangse u·iengjok. Uni gimin chingaba chingni man·gnina maikobade public-naba mesoka gita, maikobade chingaba dakna gita nangchongmotgnok inemna chinga chingni iano kam ka·enggipa pilakan ku·monge nangrime chinga tik ka·e donengaha. Uni gimin chinga Sombaro chinga 18 tarikko chinga general meeting-ko ong·atgen. Uni ja·mano chinga jinma chanchiemna je ja·kuko ga·na nanga, chingni man·gnina, chinga uarangko jinma chanchiemna kamrangko ka·gen. Uni gimin aganna man·ja, da·ode anga name aganna man·jaia, jinmani decision-o pangchakemna chinga je ja·kukoba chingni man·gnina ga·anganiko dakgen. Uni gimin chinga ia somoini bako sakantinan u·iatenga, haida chingni general meeting-o maiko chinga chanchi ra·gatgen, haida office-ko totally shutdown ka·aniba ong·naba donga. Uni gimin sakantina advance u·iatenga, sakantiba nanganirang donggenchim ong·oba, chingni office-ona nanganirang donggenchim ong·oba, ua somoiode chinga chingni man·gnina strike ka·ani somoio ba dingtangtang agitation-rangko dakani somoirangode chinga mamung dakeba public-na ong·chong, jena ong·chong chinga kamrangko ka·e on·na gita man·jawa. Uni gimin sakantikon advance mol·molatenga, sakantian ma·sichakemuna chakchikpachina. Uni gimin ia somoio changsatai sakantina u·iatan baksa, sakantikon mol·mole angni agananiko ino bon·atenga. Pilakkon mitela.